Tukuylla mashiyukuna, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Runa llaktakunapa kawsaymanta kay rikuchik anta washapi yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Tuni Pampa llaktakupi kanakupanchik, ashtawankarin kay Kachipukru kuskapi. Kay Papa Gregorianopa wata tukurikunamanta yuyarishpa, kay Imantag taki banda chaywan tushuykunata rikuchishpa kagripan yaykuykunatapash. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Tras de TV, por la vida de las comunidades, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad de Tunibamba, en el sector Cachipugro, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, de Ecuador, para el mundo. Comuneros del sector Cachipugro de Tunibamba está celebrando por el fin del año gregoriano. Esperamos que nos acompañe. Sean bienvenidos, bienvenidas. Shinapacha kay Kachipukru kuskamanta Tuni Pampa llaktapi kay raymikunata paktachishpa kanakupan Papa Gregorianopa wata puncha rikuy puchukarikunamanta. De esta manera, el sector Cachipugro de la comunidad de Tunibamba está celebrando por el fin del año del calendario gregoriano. Ahí está animando la banda de Imantag. Chay shinapacha Kachipukru kuskamanta kay yaykuykunata paktachishpa kanakupan. Así es, del sector Cachipugro está realizando la entrada por el fin del año del Gregoriano. ¿Me puede ayudar para poner la música? Participaciónmanta. Kachipukru, ashtakatami kikinkunatapish yupaychapanchik, kushilla yalishpa kanakunkapa kay último punllata kay ñukanchikpa 2023ta tukuchishpa kanakunkapa, kushillakunami tukuykuna ña kutin kay shamuy watata 2024ta chaskishpa kanakunkapa kanakupanchik, ashtakata yupaychapanchik. Shunkumanta yupaychapanchik, ñukanchikwan paktalla yalinakupashkamanta kay rikuykunapi. Runa llaktakunapa kawsaymanta yanapakpi rimak Rafael Pérez Anrango. Shukta punchakunapi tuparishun. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango, tras de TV, por la vida de las comunidades.